Дыр вуиз иворъёсын тодматскыны. Студиын туннэ Светлана Белых. Ӟечбуресь! Нырысь куд-ог иворъёс сярысь вакчияк. Нырысетӥ гырлы жингыртӥз совхозной школаын дышетскисьёс понна. Туннэ 200-лэсь трос пиналъёс ӵыж выль партаос сьӧры пуксизы. Вӧлдэтысь зоре. Шуныт сётӥсь сӧзнэт сыномемын, укноос сисьмемын. Ку выльдозы Асан совхоз-техникумысь клубез? Удмуртиын тудву кошкон ортчем аръёсын ӵошатыса кужмогес луыны быгатоз. Таӵе чакланъёс чузъяськизы кышкытлыко учыръёсты алонъя комиссиын. Мунё ымныръёс «Удмуртия» книга поттоннилэн коридораз. Татын туж аспӧртэм адӟытон усьтӥськиз. Нырысетӥ гырлы жингыртӥз туннэ Завьял ёросысь совхозной школаын дышетскисьёс понна. 200-лэсь трос пиналъёс ӵыж выль партаос сьӧры пуксизы. Кема возьмам школаез усьтонэ быдэс гурт люкаськиз. Соос пӧлын вал Светлана Добрякова но. Совхозной черкогуртысь 1937-тӥ арын пуктэм школа туннэ берпуметӥ нуналзэ пиналъёсты пумитаз но келяз. Вужмем юртын тодон-валан люканы кышкыт ни вал, коръёс сисьмемын, зор-кот пыре. Пумиськиськом туж трос шуг-секытъёсын, нырысь ик со классъёсын, классъёсмы туж пичиесь, физкультминут класс лэсьтыны туж шуг, интыосмы пичиесь. Озьы ик шугъяськонъёс пумиськылӥзы физкультура урокъёсты ортчытыны, малы ке шуоно милям спортзалмы туж пичи. Со сяна шугъяськонъёс оборудование пумысен, кылсярысь, татын проекторъёс, интерактивной доскаос пуктылыны лэземын ӧй вал. Нош табере ваньмыз туала куронъёсъя луоз. Соин кема возьмам дышетсконэз усьтыны егитэз но, арлыдоез но вуиз. Клавдия Аникина 40 ар ӵоже совхозной школаын удмурт кылъя дышетӥсь луыса ужаз. Школаез синмаськыса учкисько, кыӵе нылпиос шудоесь шуыса. Милемлы шуизы вал, 80-тӥ арын уже выль школаын дышетскомы. Но быдӟым школа сутскиз, и шуизы: чидалэ, ужалэ татын ик. Ну, ужам, ирме сомёше, ужме яраса улӥ. Дышетӥсьёс табере ужзэс мукет сямен радъяны быгатозы. Быдэсак выль ужан тӥрлык дасямын информатика, хими, физика кабинетъёсын. Физикая дышетӥсь Инга Кочеткова шумпотэмзэ уг ваты. Пиналъёс арлы быдэ тодметсэ ОГЭлы но ЕГЭлы быръё. Туэ но укмыс выпускникъёс пӧлысь ньылез физикая экзамен сётозы. Шумпотӥсько, туж выль оборудование вуэмын. Самое главное, наверное, что соос ужало кыкназы, да, то есть одӥг парта вылын одӥг комплект ужанзы. И лабораторной лэсьтыны соослы али капчигес луоз. Школалэсь ӟечлыксэ эскерыны вуылӥз Элькун тӧро Александр Бречалов. Вераны кулэ, та дышетсконни кема дыр ӵоже пуктӥськиз, трос шугъяськонъёс вал. Ужъёсты йылаз-пумаз вуттыны выль тӧролы кылдӥз ини. Федерал но элькун бюджетъёсысь 203 миллион манет пала уксё кошкиз. Классная школа, светлая, просторная, современные кабинеты, стадион полноценный. Если учесть, что это на 160 детей, то, ну, конечно, здесь всё необходимое для такой вот школы, всё есть. Это очень здорово. Завьял ёросын бадӟым лэсьтӥськонъёс таин ӧз йылпумъяське. Матысь аръёсы выль корка пырыны кулэ Постол но Дэри черкогуртъёсын дышетскисьёс. Светлана Добрякова, Юрий Егоров, «Иворъёс». Туннэ нуналысен школаын дышетскисьёс тодон-валанъёссэс эскерись огъя Россия ужъёсты быдэсъялозы. Соос ньылетӥ, витетӥ, куатетӥ но сизьыметӥ, 11-тӥ классъёслы чакламын. Дышетонъя элькун министерствоын пусъё: та эскерон экзамен уг лыдъяськы, басьтэм отметкаос аттестатэ уз пыре. Вераны кулэ, ньылетӥ, витетӥ но куатетӥ классъёсын тодон-валанъёсты эскерись огъя Россия ужъёс шаерысь вань школаосын ортчозы. Нош сизьыметӥ но 11-тӥ классъёсын школаослэн быръемзыя гинэ. Пиналъёсты сюдон ӧрын куронъёсты тӥян 150 учыр шараяз прокуратура. Пиналъёслы чаклам 85 юртын санитар нормаос уг быдэсъясько. Нош со 73 школа, куинь мерлыко но ньыль нылпи юрт, вить эмъяськонни. Прокуратураын пусъё: тросаз учыръёсы сиён-юонъёслэн чачлыксы сярысь верась ужкагазъёс ӧвӧл. Уг чакласько сое возён куронъёс. Озьы ик мукетыз но шараямын: пиналъёслы сиён дасясь муртъёслэн эмкнижкаоссы ӧвӧл. Прокуратуралэн эскеронъёсызъя 70 административной ужъёс ӝутэмын. 25 адями кыл кутон улэ кыскемын. Кыл кутон улэ кыскемын луозы катэстъяса нюлэс корам адямиос но. Та ужын куать муртэ янгыше уськыто. Следовательёс шараязы: тэль корамлэсь ыштонъёс куать миллион манет лыдъясько. Полицейскойёс соослэсь коръёсты нуллӥсь машиназэс, тракторзэс но ужан тӥрлыксэс талазы. Та дырлы уголовной уж судэ келямын. Катэстъям адямиос сизьым арозь пытсэт сьӧры сюрыны быгатозы. Вӧлдэтысь зоре, шуныт сётӥсь сӧзнэт синомемын, укноос сисьмемын. Вакчияк ке, тазьы вераны луэ Алнаш ёросысь Техникум клубысь югдур сярысь. Татын туж возьмало выльдон ужъёсты. Чакламын-а соос туэлы, Лена Слесарева азьланьтоз. Светлана Стахеева ӵем гинэ вуэ клуб юртэ. Сюлмыз кырӟантэк уг чида. Дышетскемезъя кышномурт — режиссёр. Клубын кема аръёс ӵоже ужамын. Но кӧня ке ар талэсь азьло мерлыко юрттэт сётон удысэ выжиз. Но клубе, дырыз луэ ке, одно пыре. 24 ар пала кырӟасько ни мон. Но сюлмысь уг кошкы со. Мар ке но куре кадь сюлэм. Сюлэмме усьтӥсько мон та клубын. Кырӟан потӥсько ке, мылкыд ӝутӥське, калыклэсь мылкыдзэ ӝутэме потэ. Клублэн та висъетэзъя уд но малпа юрт рос-прос выльдон ужез кулэ каре шуыса. Но со син пӧян гинэ. Вӧзаз висъетын борддоръёс кузя 20 пала ведраос сыло. Вӧлдэтысь зор липетэз сяна борддоръёсты, выжез коттэ, сисьтэ. Укноос тӧл медаз шула шуыса клеёнкаен шобыртэмын. Лымы дыръя, зор дыръя вань со адӟиське, кытын вия ву. Отӥ бызьылӥськом, ведра пуктылӥськом, тазикъёсын бызьылӥськом. Милемлы туж кулэ вал воштыны отоплениемес. Малы ке шуоно, тани милям толалтэ куспын кык пол уже аварийной состояние вал, отоплениетэк кыльылӥм, и арня ӵоже ужам, 3-4 градус клубамы вал. Берлозэ татын 25 ар талэсь азьло выльдон ужъёс ортчытӥзы. Соку клубен Валерий Гоголев кивалтӥз. Бӧрысь но та воргорон ик утялтыса возиз юртлэсь липетсэ, ас коньдонзэ жалятэк вошъяны тыршиз шиферзэ но. 25 ар ортчиз ни, шифер сисьме, сисьме, каждый ар тани вошъяно луэ. 50 листо пала воштӥм ни, каждый ар пилиське, отӥ ветлыны но шурдыт ни. Клубын туж возьмало выльдон ужъёсты. Юртын ужасьёс гинэ уг, 15 пала кружокъёсы, ансамбльёсы, клубъёсы ветлӥсьёс но, концерт учкыны вуисьёс но. Лулчеберетъя элькун министерствоын оскытӥзы: ужъёс туэ кутскозы. Туэ арлы 3 миллион но 130 сюрс коньдон висъямын тӥни та объектлы но. Соос сюризы федеральной, национальной проектэ, со коньдон татын ни. Уведомлениос сётэмын, келямын ни ёросъёсы, али ортчозы тани, вордӥськонысен кутскыса, конкурсъёс, кыӵе строительной организациос пыриськозы. Асан Техникум клубын бадӟым ужез вормыны кулэ. Липет, шуныт сётон сӧзнэт, укноос, пуконъёс воштоно. Туэ висъям уксё, оло, ныш уз но тырмы, но Владимир Соловьёв оскытӥз: кутскем уж одно пумозяз вуттэмын луоз. Туэ ӧз ке, вуоно арын но ватсаса коньдон висъяны тыршозы. Лена Слесарева, Юрий Егоров, Андрей Бусыгин, «Иворъёс». Удмуртиын 39 сюрс улӥсьёс вытъёсъя декларация сётыны кулэ. Берпуметӥ тупатэм нунал — 30-тӥ оштолэзь. Та дырозь ужкагазъёсты сётымтэ адямиос штраф тыроно луозы, со огъя тыриськонъёслэн 5 процентэз луэ. Вытъёсъя инспекцие вазиськыны кулэ машиназэс, квартиразэс, юртсэс вузам муртъёс. Но та учыре чакланы кулэ: та ваньбурлы адями кузё куинь арлэсь кема вал ке, декларация гожтыны кулэлыкез ӧвӧл. Озьы ик вытъёсъя инспекциын вито бадӟым дуно кузьым, ваньбурзэс арендае сётыса коньдон поттэм адямиосты. Шугъяськонъёс медам кылды шуыса, 4-тӥ но 5-тӥ оштолэзе инспекциосын усьтэм ӧсъёс акция ортчоз. Та нуналъёсы ӧнерчиос 20 часозь ужалозы. Удмуртиын тудву кошкон ортчем аръёсын ӵошатыса кужмогес луыны быгатоз. Сыӵе чакланъёс чузъяськизы Элькун кивалтэтлэн кышкытлыко учыръёсты алонъя комиссилэн кенешаз. Вераны кулэ, шаерамы тудвуэз кышкыттэмлыко келян ужрадъёс тулыс палысен быдэстӥсько. Элькунамы вить гидропост усьтэмын, со сяна МЧС-лэн валтӥсь управлениез шуръёс вылын пуштытъян ужъёсты нуэ. Соос 5-тӥ оштолэзёзь нуиськозы. Кенешонын выльысь пусъемын вал, тулыс тудву шугъяськонъёсын берытскыны быгатоз 21 муниципал кылдытэтъёс понна. Отчы 24 гурт пыре, улӥсез 5600-лэсь ятыр. Но тудву вакытэ шуныттэк, тылтэк, вутэк кылись гуртъёс уз луэ. Огдырлы мукет интыын улыны мылкыд карисьёслы транспорт но улон инты чакламын. Пусйыны кулэ, Элькун тӧро ву тудӟон вакытэ шуэрес учыръёсты алонъя радлык юнматӥз. Матэктӥсь тудвулы луыса куд-ог ёросъёсын воштӥськемын пенсиосты но пособиосты тырон радлык. Тупатэм нуналлэсь вазьгес пенси вуттозы Сарапул но Балезино ёросъёсы. Сарапул ёросысь Октябрьский посёлокын улӥсьёс 15-тӥ числое басьто вал пенси, нош оштолэзе 5-тӥ числое басьтозы. Балезиноысь Школьная урамысь юртын интыяськем почта ёзэтын 8-тӥ, 9-тӥ но 10-тӥ оштолэзе пенси но мерлыко пособиосты сётъялозы. Мукет улосчиосмы коньдон басьтон нуналзэс тодыны быгатозы асьсэ почта ёзэтазы, та дырлы кулэ луись иворотын интыямын ни. Ижкарын улӥсьёслы шуныт понна тыриськонъёссэс выльысь чоталозы. Таӵе уж котькуд ар лэсьтӥське. Тол ортчем бере лыдэ басьтӥське трос квартираем коркаосысь счётчикъёслэн лыдпусъёссы но соосъя тыриськонъёсты чотало. Ӧнерчиослэн чакламъёссыя, 18-тӥ ар 17-тӥ арен ӵошатыса кезьытгес вал. Соин ик юртъёсы шуныт тросэнгес вуиз. Озьы бере, оштолэзе платёжкаос но ватсаса тыриськонъёсынызы вуыны быгатозы. Дэбес ёросын таиз ар Геннадий Корепанов-Камский вордӥськем дырысен 90 ар тырмонэз пусъёнлы дасяськон улсын ортче. Бадӟым талантэн крезьгурчилэсь нимзэ данъян но пиналъёслы пыӵатон вылысь трос ужрадъёс чакламын. Тужгес валтӥсез — крезьгур элькун фестиваль луоз гудырикошкон толэзе, крезьгурчилэн вордскем нуналэз азьын. Нош вордӥськем гурт котыраз Корепанов-Камскийлэн творчествоезъя но улон сюресэзъя турмаршрутъёс кылдытэмын. Тыловай гуртын улӥсьёс туж трос ужало. Усьтӥськемын туристъёслы шуыса маршрут, «Лымы азбар» нимаське. Туристъёс тодыны быгато улэм-вылэмзэ, творчествое пыриськемзэ. Музыкальной инструментъёсты эскерыны быгатозы, кудъёсыныз шудӥз но, шудыны но дышиз Геннадий Михайлович. Собере «Крезьгуро сюрес» мукетыз тунсыко туристической маршрут бордын ужаськомы на. Удмурт дырпусъя туннэ дэра гужатон нунал. Та дыре удмуртъёс куэм дэраоссэс тӧдь-тӧдь мед луозы шуыса, шунды шоры вӧлдо вылэм. Гожтэмын «Тукля сям-йылолъёс» выль книгаын со сярысь. Авторез — Ува ёросысь шаерчи Василий Тратканов. Василий Михайлович дуно на соин, со люкам сяна ачиз но со ужрадъёсты выльдыны турттӥз, калык пӧлы пыртыны. Тани шуом, гуждор праздникез соос ортчыто вал Ува ёросын тодмо пужым дорын, 400 аресъем пужым дорын, кудӥз Чабишур гурт вӧзын. И со фотографиез но ми книгалэн вылаз пуктӥмы, со кыӵе ке символ кадь луэ. Жаляса верано, тодмо шаерчи кемалась ик ӧвӧл улонысь кошкиз. Выль книгазэ адӟыса ӧз вутты. 15-тӥ оштолэзе солы 60 арес тырмысал. Книга Тукля выжыысь сям-йылолъёсын сяна дуно луэ на удмуртъёслэн дырпусэнызы. Таракан уллян, кирень арня, уробо тупатон, кизили чотан но трос мукет инкуазез чакласа радъям нуналъёс гожтэмын. Туннэ ик «Удмуртия» книга поттонниын мукетыз выль уж — «Тусбуй» нимам аспӧртэмлыко адӟытон усьтӥськиз. Мунё ымныръёсын инсталляциез быдэстӥз суредась Энвиль Касимов. Паймытӥсь адӟытонэ вуылӥз Вероника Ваулина. Я вижу в этом какой-то разговор с другим миром, с другим пространством. «Удмуртия» книга поттоннилэн одӥгез коридорез мукет дуннелы пӧрмиз шуыны луоз. Борддоръёс вылын мунё ымныръёс. Суредась Энвиль Касимов папье-маше амалэн быдэстэм тусбуйёсты тямыс ар талэсь азьвыл лэсьтӥз, туннэ гинэ калык азе поттыны дӥсьтӥз. Книга поттонниын таӵеез ӧй вал на, шуэ дано суредась Юрий Лобанов. Тӥни та бампетъёс пыр усьтӥське но, тынад мугор юзыр-кезьыр луэ. Тӥни татын бара омыр, омырвӧт пространство татын пе воксё воштӥське. Та адямиос, нылпиос, бампетъёс, соос сыӵе огкадесь но, но соос пӧртэмесь. 21 мунёос, нош котькудзылэн ас пуш дуннезы. Кудӥз шумпотэ, кудӥз ӝожоме, нош кудӥз ке поръяса учке кадь шорад. Азьпалан Энвиль Касимов ужъёссэ выль сямен но улӟытыны малпа. У этих кукол впереди большая жизнь, потому что они могут жить по-разному. Например, телеведущие на ТРК «Моя Удмуртия» могут одеть эти маски и читать новости. И, в принципе, человек, когда выходит перед другими людьми, он пытается кем-то быть. Не надо кем-то быть, надо быть самим собой. Эн тыршы луыны кин ке, лу ачид кадь — адӟытонлэн валтӥсь малпанэз. Тусбуйёсын тодматскыны луоз на толэзь ӵоже. Вероника Ваулина, Илья Дерендяев, «Иворъёс». Таӵе иворъёс та дырлы дасязы тӥ понна йӧскалык редакциысь журналистъёс. Выльёсыныз тодматом огдышем дыре. Ӟеч луэ.